สบายดียามแลงพี่น้องป้องปายเบิดสุคนเนาะ เอฟซีทางช่องบ่าวภูมิแชนแนลเนาะ มื้อนี้บ่าวภูมิก็สิมาลงแนวทางให้พี่น้องเนาะ สำหรับลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าบ่าวก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้ลงแนวทางให้พี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันเนาะ สำหรับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 14 พฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลาวพัฒนามันออกคู่มื้อเนาะพี่น้อง แต่ว่าแนวทางในบ้านเขียวบ่าวก็ลงคู่มื้อเนาะพี่น้อง ปากกาน้ำเงินมันเบิดเนาะ ใช้ปากกาดำแทนเด้อพี่น้อง ยังบ่มีทุนไปซื้อปากกาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้มาลงแนวทางให้พี่น้องปานใดเนาะพี่น้อง สำหรับบ้านเขียวเฮาก็ปังเนาะพี่น้องเนาะ สามงวดติด สี่งวดติดเนาะพี่น้อง เอฟซีบ้านเขียวเฮาก็ปังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันมีหลายแนวทางเนาะ สำหรับในบ้านเฮา ห้าหน่วยก็ปังแทบทุกมื้อเนาะพี่น้อง สำหรับบ้านเขียว อย่างมื้อวานนี่ก็มาทั้งสามหน่วยเนาะ สำหรับบ้านเขียวเนาะพี่น้อง สำหรับเด่นเนาะ งวดวันที่ 14 เด้อพี่น้อง สำหรับเด่นเนาะ บ่าวให้เด่นไปที่ เด่นตัวแรกเนาะ 9 เด่น 9 มันออกมื้อวาน 22 05 72 เด่น 9 กับ 0 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางเฮาเนาะ เด่น 9 กับ 0 เด่นคือ 9 เนาะ รองคือ 0 เด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ก็มาจับคู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขก็อาจสิเป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง มักก็ตาม บ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะครับเนาะ บ่าวก็ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้อง จับคู่ก็สิมีเนาะครับเนาะ 91 92 94 98 01 02 04 08 แต่ว่า 79 บ่ได้จับเนาะพี่น้อง ก็เลยสิมาให้สามตัวเด้อพี่น้องเด้อ 792 เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ย้ำว่าตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ มีเข้ามีหลุดพี่น้อง มักก็ตามเนาะ บ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะครับเนาะ บ่าวก็ลงให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้อง สำหรับเด่น เด่น 9 เด้อครับ นี่ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวภูมิ แชนแนลด้วยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ